اے تروڑا استاد بن چایا۔ روائی نا ٹائم شروع ہون گیا، ٹریکٹر بھی تیار ہے، تے مشین بھی تیار ہے، اس نے اندر دانے شانے پئی چکے ہیں۔ باقی چاچا جان جو ہے، اے بند کرنے آ جی۔ تے چاچا، کے ٹائم نکلنے او سویلے؟ سویرے 5 بجے۔ سویرے 5 بجے نکلے تو شامی گھر کیا بڑنے؟ راتی 12 بجے۔ راتی 12 بجے۔ گھر آلے بڑن دینے؟ گھر والے ستے ہونے تو آپوں بندے دیکھا میں صحیح نہیں ہو رکھا ہے۔ آ سا تکو جی باڑی روائی ہونی پئی ہے۔ تے کسے دھواں پٹنا جانا چاچا ماڑا، ہائے، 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 ہائے۔ تے کافی رنگ شنگ اس طرح نکلی آیا۔ اس ویلے صحیح رنگ نکلنا کہ اس ویلے گورے پیچھا بنا کرنا کہ۔ اس ویلے بندہ گوریاں کی بھی پیچھا چھوڑی جانا ہے۔ ہاں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں ہاں راشد شبیر، سارے تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو گھنی تے۔ اج اساں موجود ہاں جی باڑیاں وچ، اور جیہڑیاں باڑیاں ہیں جی، ایہہ اپنے علاقے نی باڑیاں ہیں۔ ساڑے علاقے وچ کنکاں نا سیزن سٹارٹ ہوئی رہیا۔ جٹ زمیندار جتنے بھی آئے نا، او اس ویلے راہی رہے کنکاں، تو اساں بھی آئی گئے ڈیم نے ایریے وچ کنکاں راہنے آستے۔ ظاہر ہے اپنے گرائیں موقع کو لگا سی کنک راہنے نا، تو میں چلو جاؤں ڈیم نے ایریے چ کنک راہی چھا۔ تساں تکی سکنے ہو پچھے پاپے لگے کنکاں شنکاں راہی رہے۔ تے ڈیم نے ایریے جی زیادہ کنک راہی جانی نا، او چھانٹا راہی جانی ہے، دوئی گرل شرل جیہڑی ہے نا، او گھٹ راہی جانی ہے۔ جس حصے چ پانی آیا سی ڈیمے نا، اس حصے وچ اسے طرح چھانٹا ماریا جانا۔ باقی اج اساں چیک کراساں جی فل زمیندارا تے کنک اتھا ساڑے گاؤں چ کسرا راہی جانی۔ جی باڑیاں چ اس ویلے ٹریکٹر شریکٹر چلی رہے، ظاہر ہے کنکاں نا سیزن آئی گیا۔ اے جیہڑی ہل چلی رہی ہے اس پر تساں تکی رہے اس ویلے دو تروڑے پئے، دو تروڑے اس پر پئے کہ اس پر رکھیا گیا وزن۔ تو ہل صحیح نیچے نہیں جانی ہے، ذرا وزن رکھی نا اس طرح لیول کیتا گیا ہے جی۔ ایسا تک پاپے نا تروڑا سیدھا کیتا ہے جی۔ اے تروڑا استاد بن چایا۔ لیٹ ہوئی جاسا۔ صحیح۔ استاد جی، کنک کیا؟ اے سر کھاد ہے۔ کھاد ہے؟ ہاں۔ اج صرف کھاد ماری رہے ہو؟ اج صرف کھاد مارے، انشاءاللہ کل یا پرسوں ڈرل کرساں اوپر۔ ہاں۔ کنک راہساں۔ اے کھاد جیہڑی مارنے، 2 دیہاڑے پہلے مارنے؟ اے 2 دیہاڑے پہلے مارنے۔ صحیح ہوئی گیا۔ کچھ نال مکس کری مارنے تے کچھ جیہڑا نا اس طرح مارنے۔ اے کیہڑی کھاد ہے؟ اے سر، این پی ہے۔ این پی؟ ہاں جی۔ کالا کھاد اسی آخنے؟ کالی تے چٹی مکس ہے۔ اس نال کیا ہونا ہے؟ اس نال اے فصل تے صحیح ہوئی جانے، اور کیا؟ نمی بھی آئی جانی، بتر بھی آئی جانا، زمیناں ہی کونی۔ آئی جانی ہے، اس نال مڑو اس نال پتہ پھرنا پیا واپس۔ صحیح۔ بند کرنے پیا۔ ٹھیک ہے کیا؟ جی۔ تے کتنے باڑیاں راہی رہے ہو؟ فی الحال تے اساں سر اے تے اے دو کری رہے ہاں، ہن دو ادھر پار جلیا اتھا راہنے۔ اے پاپے نے بیا سی کہ اساں اتھا باڑی وچ ماریا جی کالا کھاد ہے۔ کالا اساں کی نظر آئی رہیا سی، نال چٹا بھی نظر آئی رہیا سی۔ دوئے اتھا انہاں مکس مارے۔ ذرا ایہہ ماری رہو تے اس نال کنک جیہڑی ہونی ہے نا، او چنگی ہوئی جانی ہے۔ ہن باڑی اپروں لیتی جائی رہی ہے۔ ذرا جیہا کھاد سایا نا، سارا مٹی نے اندر مکس ہوئی جاسی، فیر 2 دیہاڑیاں بعد اس پر کنک شنک راہی جاسی، روائی کیتی جاسی کنکاں نی۔ بیک سائیڈ پر باڑی راہی جائی رہی ہے، اے جیہڑی باڑی راہی جائی رہی ہے جی، گرل نال راہی جائی رہی ہے۔ تے باقی سو تکیا سی، کچھ لوگ اتھا لگے ہوئے جی، ہلاں شلاں چلائی رہے۔ تے اس باڑی اساں کھکل کافی نظر آئی رہی ہے، جیہڑی باڑی آئی سی نا ماڑے آلی باٹھی سی، سو نیچے اگر تکو اساں کی زیادہ اتھا نظر آئی رہیا سی گھاہ۔ تے گھاہ کی باڑی صحیح صاف نہیں ہوئی، ہماری لین تھوڑی ہوئی ہے، اس وجہ سے اس باڑی چ گھاہ آیا سی۔ او زیادہ سی۔ ظاہر ہے ڈیم نا ایریا ہے، اس طرح اتھے دھیان شیان نہیں رہنا، گھراں کول باڑی ہوئے تو بندہ دھیان وی رکھی سکنا۔ تو باقی ہن تساں تکی رہے ساڑے بھرا اتھے ہن باڑی وچ چھنڈا ماری رہے۔ تو اس ویلے ساڑے نال موجود ہے جی ٹریکٹر نے ڈرائیور، بیک سائیڈ ساڑے ٹریکٹر بھی نظر آئی رہیا سی، تے ساڑے نال چاچا بھی موجود ہے۔ تو السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے ساں نا؟ منور حسین۔ کہڑی جگہ سوں؟ ریپر سوں جی۔ ریپر سوں ہے؟ جی۔ تے چاچا، کتنے دیہاڑے ہوئی گئے تساں کی روائیاں شوائیاں کرنیاں؟ اج ہفتہ ہوئی گیا جی۔ ہفتہ ہوئی گیا؟ جی۔ تے کافی رنگ شنگ اس طرح نکلی آیا۔ اس ویلے صحیح رنگ نکلنا کہ اس ویلے گورے پیچھا بنا کرنا کہ۔ اس ویلے بندہ گوریاں کی بھی پیچھا چھوڑی جانا ہے۔ ہاں۔ تے چاچا، کے ٹائم نکلنے او سویلے؟ سویرے 5 بجے۔ سویرے 5 بجے نکلے تو شامی گھر کیا بڑنے آ؟ راتی 12 بجے۔ راتی 12 بجے۔ گھر آلے بڑن دینے؟ گھر والے ستے ہونے تو آپوں بندے، جیسا میں صحیح نہیں ہو رکھا ہے۔ سویلے ستیاں اچھنے انہاں نے، شامی ستیاں فیر جانے۔ ستے ہو جائے نا جی۔ ایسے جاگنے ہون تو سر پچھانے کنے؟ جانا اوکھا ہی اس ویلے۔ اوہو، اساں تکیا ٹریکٹر ایہہ چلی رہیا باڑیاں وچ ساریاں چ۔ جی، جی۔ اس نی وجہ کیا ہے؟ اس نی وجہ اے کہ اے ٹھیک ہے، ٹریکٹر تھوڑی بچت دینا لگ گیا تے 85، 75 روپے بچت نہیں دے رہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ تے پچھلے سال جیہڑا ریٹ سی، روائی شوائی نا یا باڑیاں نا، اوہا ریٹ ہے جنوں یا چینج ہویا؟ نہ، چینج ہے۔ وہ کھڑا ڈیزل ہی نہیں پورا ہونا تے۔ کتنا فرق آیا ہے؟ بڑا فرق ہے، ادھو ادھ نا فرق ہے۔ ہاں۔ جی۔ تے چاچا، اس ویلے باڑیاں چ جنوں کہڑا بی زیادہ استعمال ہوئی رہیا ہے؟ نہیں، مختلف ہے جی سارے۔ کوئی گھراں نا راہن لگیا، کوئی زراعت آلا نا راہن لگے، کوئی آ جی فلانی جگہ نا، کوئی آ فلانی جگہ نا۔ بس استعمال چلی۔ اساں تو زیادہ تر گھراں نے استعمال کرنے۔ صحیح۔ باہر نہیں۔ تے زراعت والیاں بی آئی رہیا، ٹھیک آئی رہیا ہے؟ اللہ معافی دے۔ ہاں۔ ہاں۔ کوئی بیماری آئی رہی انہیں؟ بیماری ہے نا جی، دسنے کہ چنگا بی ہے جی۔ ہاں۔ تے راہو جا گھراں بی ہے تو وہ، وہ بی ہے۔ اتھوں پیک کری، سارے کوئی پیک کر دینے لگے ہیں جی۔ خالی مہر لگی ہے زراعت نی۔ اسٹیمپ لگی ہوئی ہے۔ ہاں۔ روائی نا ٹائم شروع ہون گیا، ٹریکٹر بھی تیار ہے، تے مشین بھی تیار ہے، اس نے اندر دانے شانے پئی چکے، تے چاچا نے ساڑی اج روائی ہوئی ہے۔ چاچا، اے کے دانے گھر نے؟ جی، گھر نے۔ چاچا، صاف کرنے کیتے؟ انہیں بھی ایک کالا ہے لگے جی۔ اچھا، ہے لے، میں سمجھا صاف کرنے کیتے، اس نے اندر بٹے۔ تے کہڑی چیز ہے اس چاچا، اسی کیا آخنے، گرل؟ ڈرل۔ ڈرل۔ یہ پئی ہے، تے پئی ہے، سرے چ چیز چلنی، گراریاں پھرنیاں، تے پیپاں نے اندروں اے دانے اچھنے، تے نیچے زمین جانے۔ تے باقی چاچا جان جو ہے، اے بند کرنے آ جی۔ واہ جی۔ آ سا اپنا کم شروع کرن گیا جی، روائی شروع ہوئی گیا سارے علاقے وچ۔ آ سا تکو جی باڑی روائی ہونی پئی ہے۔ تے کسے دھواں پٹنا جانا چاچا ماڑا، ہائے، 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 ہائے۔ آخری باری ہے مارے نے انہاں نے۔ اے ہے ہے ہے۔ چاچا غصے وی لگنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی۔ کیا نام ہے آپ کا؟ مہربان۔ مہربان، کیا جا سوں؟ ریپر توں۔ ریپر سوں۔ یہ سارا ایریا جیہڑا ہے مالی ریپر نہیں ہے؟ جی، یہ سب ایریا ریپر ہے۔ تے اج ساں کنک راہی رہے ہو؟ جی، اج کنک راہی رہے ہیں۔ بارش بھی چڑھی ہوئی ہے۔ اللہ مالک ہے۔ تے اج ساں کنک راہی ہے تو راتی بارش پئی گئی تو پھر کیا ہوسی؟ پھر کیا ہوسی، اللہ ہی ہے۔ اگے توڑ تو بیج جاسی ہے۔ یہ تو اور تو بیجی نا یہ ہے، چلو اللہ تعالیٰ۔ اللہ بہتر کرسی۔ تو باقی یہ بہو ہے کہ جسا بارش اپر پئی گئی تو اس نی روائی پھر زیادہ دوہری کرنی پڑتی ہے۔ ظاہری گل ہے جی، پیپڑی جمی کے جسے دوہری کرنی پڑتی ہے۔ دوہری کرنی پڑتی ہے۔ تو باقی سو اتھا ڈرل چلائی رہے، باقی سا تکیا اتھا چھانٹا ماری رہے۔ کہیں جا چھانٹا ہے، کہیں جا ڈرل ہے۔ تساں زیادہ خرچہ کیاں کری رہے ہو؟ اوہ خرچہ تے جی، سو اوہ دوئے ڈرلاں نال راہی ہونے، تے اساں چلو اس کی ڈرلاں نال راہی ہوئی اے۔ صحیح۔ بس سپرے ماری کے اساں کھاد ختم ہوئی گئی۔ ماڑے خیالے اس واری کوئی خاص ڈرلاں مقصد کونی سی ہے؟ مقصد تے کونی سی، پر کہہ کریے؟ ساری نہیں صاحب بٹن دینا۔ باقی ہلاں نا ریٹ کہہ چلی رہیا، تے ڈرلاں نا کہہ ریٹ چلی رہیا؟ 1500 روپیہ جی ایک، ایہہ 1800 روپیہ۔ 300 روپیہ اپر ہے؟ اپر ہے۔ بیگھے نے حساب ہے نا؟ جی، حساب ہے۔ باقی ادھر اپر ایریا چ راہی اوڑیاں نے؟ جی، اپر راہیاں۔ اوہ تے جمی آئیاں ہوسن؟ نہ، نہ، اجے راہیاں اساں، اپنی اجے راہیاں، ہور لوکاں راہیاں، کافی بندیاں۔ کہہ، کتنی ایکڑ زمین راہنے ہو؟ 10 ایکڑ راہنے آں۔ 10 ایکڑ۔ تے ساری ہوئی گئی ہے یا کجھ رہنی ہے؟ بس ہوئی گئی، ایک ٹوٹا رہنا۔ اس نا مطلب ہے نا، ایک ٹوٹا رہنا سی، اساں صحیح عین موقعے پہنچے، تے ہور سنگی چھوڑی دینا، تے نکا تساں ساتھ دینا۔ نکا اپنا پتریا ہے۔ بارش سے سو چیک کریے۔ کہہ کریے؟ زمینداری آلا نہیں ہونی۔ زمینداری سوکھی نہیں ہے۔ زمینداری سوکھی نہیں ہے، زمینداری بڑا کجھ ہونا۔ ذرا اج سکھی ہے، کل کجھ کرسی۔ کل کجھ کرسی ہے۔ آ جاؤ ٹریکٹر تکو، ایہہ ٹریکٹر کسا دھوڑاں پٹنا اے۔ ایہہ پہیا تساں تکسو، ایہہ پہیا پھری رہیا، تے دانے اندر زمین وچ جائی رہے۔ پاپا تے دھوڑاں پٹنے جانے۔ اپنی کنک وی راہی ہوئی ہے، اساں باڑی تکی، اساں رڑی گئی اے، تے باقی ادھر اساں تکیا تے کنک جمی وی آئی اے۔ جمی وی آئی ہے۔ تے باقی ڈنگراں نا ماحول کہہ اے؟ ڈنگر بجھے وے یا اس طرح کھلے وے؟ اچھا، کہیں کھلے نے، کہیں بجھے نے۔ تے بس اج انہاں کی آگاہ کرساں۔ ٹھیک ہے۔ اپنے اپنے ڈنگر بنھو۔ اپنے تساں نے بدھے وے یا اوہ کھلے وے؟ اپنے وی کھلے جی، کہہ اے، اج راہیاں کری اوڑیاں نا، اج انہاں کی آگاہ کرنے، سارے کی آگاہ کرساں کہ اپنے ڈنگر بنھو، اپنے وی بنھساں۔ ظاہر اے فصلاں چ آسن تے فصلاں ضائع ہوسن۔ ضائع ہوسن، نقصان اے۔ صحیح۔ تے باقی اساں اتھا تکیا، کنکاں شنکاں رڑن ہونیاں تے پکھیرو کافی اچھنے پئے جی۔ پکھیرو تے ظاہر ہے جی، انہاں نے نصیباں جو وی ہے، انہاں کھانا ہی ہے۔ ہاں، انہاں رزق اپنا کھانا ہے۔ کھانا ہے۔ ایہہ کہہ جی، دانے کڈنے پئے ہن؟ بس جی بھائی، ہن ساری کنک ختم ہوئی گئی نا۔ کنک ختم ہوئی گئی ہے؟ ختم ہوئی گئی۔ بڑی جلدی ختم کیتی نے۔ بس جی۔ تے ہن اگلے نے جیہڑا راہسن، اگلے نے گھر اپنا۔ اوہ اپنا بیں باہسن۔ ظاہر ہے۔ دے چلو گفٹ۔ گفٹ دتا اس نے، اگلے نے بیں خراب ہو جا، اگلے آخنے تساں بیں صحیح نہیں سی، اساں انہاں صحیح نہیں سی۔ ہاں ہاں۔ اس گلا بیں اپنا کڈی گھنو۔ واہ جی واہ۔ ایہہ ہن روائی مکمل ہوئی چکی ہے جی، انہاں اپنا بیں کڈی گھدا، نکا ہن ماری رہیا سی، ٹھپی رہیا کمے کی۔ ساڑے پاپا وی لگے اچھنے جی، کنک شنک راہی تے۔ السلام علیکم استاد جی، کہہ حال ہے؟ ہاں استاد جی، کدھروں لگے اچھنے ہو؟ ڈیم اپروں۔ ڈیم اپروں کنک راہی آئے ہو؟ جی۔ مکی گئی ساری؟ پیٹی خالی ہے یا؟ خالی۔ خالی؟ دانا وی نہیں بچیا؟ خالی کری تے۔ ایہہ کہہ استاد جی، کتنی اج کنک راہی نے؟ اج 16 بیگھے۔ 16 بیگھے۔ کتنے توڑے لگے؟ ست۔ ست۔ کیہڑے ویلے آئے سو صبح؟ 50 کلو۔ صبح 8:30 بجے۔ 8:30 بجے۔ تے ہن شام نے ماڑے خیالے 4:30 ہونے پئے۔ ہاں۔ تے روٹی وی کھادی نے یا اج بھکھے لگے رہے؟ ڈیم اپر۔ پاپے آئے سن، دے گئے؟ جی۔ تے کنک ڈرلاں تساں راہی ہے، باقی اتھا تکیا اساں سارا چھٹا راہنے پئے۔ بس اساں کھاد وی پانی۔ کیا وجہ؟ ڈی اے پی۔ جیہڑی اوہ باڑی راہی نے، اوہ ڈیم نے ایریا چ آسی ہے یا کونی؟ باہر سی۔ باہر سی ہے۔ تے کہہ ہن کنک جانوں کیسی ہوسی ہے؟ ہن انشاءاللہ بہتر ہوسی۔ تے کیہڑی جگہ تساں آئے سو؟ اساں ریپر۔ ایہہ پار ریپر۔ جی۔ فیر اگے دوروں تے کونی آئے ہو؟ اساں اتھے نہیں، ریپر۔ تے باڑیاں یاد رہسن نا جیہڑیاں تساں راہنے ہو؟ انشاءاللہ جی، زبانی، اکھاں بند کری لے۔ نشانی لائی آئے ہو کونی؟ نشانی نہ کرا اتھا کہ پورا ڈیم۔ ہاں ہاں، زبانی۔ کجھ تکیا اساں ڈیم نے ایریا چ نشانیاں وغیرہ لائی جانے ہیں۔ جنہاں نہیں پتا اوہ لائی جانے۔ پاپے نا موٹر سائیکل پھسی گیا جی باڑیاں وچ۔ آڑیاں وچ نہیں آندا، باڑی وچوں آندا۔ ہائے ہائے، ایہہ وی رونا ہوسی، کدھر پھسی گیا میں اج۔ ہاں پاپا، موٹر سائیکل وی رونا ہوسی، میں کدھر پھسی گیا ہاں۔ اس وی دانے شانے آندے سن، چاچے ہوراں نال ہی موجود سی۔ تے باقی اس کوئی مال بچھا بہوں رکھیا ہے کافی سارا۔ ایہہ گل اے۔ ہاں، کہہ ناں دسیا سی تساں؟ کبیر۔ کبیر، سکول پڑھنے ہو؟ کتنی؟ پنجویں۔ پنجویں۔ تے باقی کہہ رکھیا وا تساں؟ گھوڑا رکھیا ہوا، گاں رکھی ہوئی، بہڑا نکا رکھیا ہوا۔ گھوڑا کیہڑا رکھیا ہوا ہے؟ کمیت۔ کمیت۔ دونوں ہے یا؟ نیزہ بازی۔ نیزہ بازی ہے نا۔ کلے شلے پٹنے ہو؟ سب پٹنے ہونے نا یار۔ دبایا سی، ڈھئی پیا ساں۔ اوہو۔ اوہ فیر جا سکھنا۔ کوئی ٹرین ہوئی گیا ہے؟ سواری در ٹھیک ہے، دبانے در آ گئی۔ دبانے واسطے نہیں ٹھیک۔ تے اساں کی دسو، موقع دینے نا؟ دینے اجازت ہے کونی؟ اجازت۔ تے جے اساں ڈھئی پئے آں تے فیر؟ تساں ڈھئی پئے فیر۔ سیفٹی دسو ہے نال۔ تے باقی ہور کہہ بڑا سا، کہہ رکھیا وا؟ گاں کیہڑی رکھی ہوئی یار؟ گاں کیہڑی رکھی ہوئی؟ جسپانی نسل۔ جسپانی نسل۔ ایہہ کیہڑی نسل ہونی ہے؟ اسی گاں۔ جی۔ ہور کہہ، بہڑا ہے؟ ایک بہڑا ہے۔ بہڑا ہے۔ ایک ہور گھوڑا ہے۔ گاں ملنی ہے؟ جی۔ دودھ دینی؟ دودھ لبھسی فیر اس نا مطلب ہے۔ اوہ دودھ تے گھوڑے پی جانے ہوسن۔ گھوڑے نہیں کھانے۔ گھوڑے کہہ کھانے فیر؟ گھوڑے چھولے کھانے، سوڑی کھانے۔ تساں اگر تکو، تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جی، کنک نکلتی ہے۔ ایہہ جیہڑی کنک نکلتی نا، ماڑے خیالے کم سے کم اک دو دیہاڑے ہوئی گئے سن نکلتی ہے، تے باقی ایہہ کجھ اس لڑی وچ کنک نظر آئی رہی ہوسی تساں کی، نکلنی پئی ہے۔ ایہہ دانے شانے وی ذرا جیہڑے اپر آئی گئے، اوہ ترنے پئے اپر۔ تے باقی ایہہ کنک ہور ہفتے جیاں، مطلب، اس طرح جمنی رہی ہے، تے اتھا تساں تکسو ہے، تے اس طرح نظر آسی ہے، تے پتا لگسی ہے، سارا کجھ ساوا چوچ ہویا ہوسی ہے۔ تے ایہہ ڈیم نا ایریا سی، اج اساں ڈیم نے ایریا آئے ساں، تساں کی چیک کرائیے اتھا کنک روائی کسا کیتی جانی ہے۔ باقی ساڑے گراں جیہڑی کنک پہلی لوکاں راہی اوڑی سی، اتھا ظاہر ہے لوکاں سسٹم تھوڑا ہور جیا ہونا ہے، تے ڈیم نے ایریا چ ہونا ہے، سسٹم تھوڑا ہور جیا ہونا ہے۔ باقی اساں عوام کی ایہہ آکھساں، جنہاں نے ڈنگر کھلے کہ ہن اپنے تساں ڈنگر شنگر بنھی اوڑو اک دو دیہاڑیاں چ، کیونکہ روائی شوائی جیہڑی ہوسی ہے ساری مکمل ہوئی چکی ہوسی ہے۔ جنہاں لوکاں باڑیاں راہیاں، جنہاں لوکاں اتنے خرچے کیتے، ظاہر انہاں نے جسلے کنکا وچ مال ڈنگر آسی ہے، تاں فیر اوہ لوک انہاں کی موڑی تے اگے سوں اگے ہی لنگھاسن، تے ظاہر تساں انہاں کی بنھی اوڑو، تاں فیر تساں کی ڈنگر اپنے لوڑنے نہیں پین گے۔ باقی اک خاص چیز اساں کی اتھا جیہڑی نظر آئی، ڈیم نے اساں ایریا آئے آں، تاں اتھے اساں کی کافی دورا دورا کوئی چیز نظر کونی اچھنی ہے، ذرا کھکھل کافی ہوئی گیا، تاں ایہہ بن ماسو جی، تساں ایہہ چیک کرو جی، ساری کھکھل ہے۔ اساں وی آخیا چلو اتھا آئے آں، تاں کیاں نہ اپنا پیر ماری جلاں۔ تاں ساڑے پاپے بڑے آرام سکون نال جائی رہے، ذرا کھکھل ہے، منہ چٹا ہوئی جانا، اساں وی منہ چٹا کری تے ماڑے خیالے جلے ہوساں۔ تے ذرا گھر شیشے جائی تکساں، تاں پتا لگسی۔ تے باقی ماڑے خیالے ہن عوام کولا اجازت، اس دوران کہ تساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔